Dăn kŭnh mbah lah ueh ma oh nô kônh va. Gâp rnha Pronh, jêh ri ur gâp rnha In Sima. Jêh ri hên jêng kon Bunong, gŭ khet Mondulkiri. Gâp ŭch nkoch nau pah kan Kôranh Brah. Nau Kôranh Brah păng kuăl hên pah kan mbơh nau mhe mhan tâm ntŭk oh nô Lao, gŭ ta khet Stung Treng. Nau lơn gâp nkoch, jêh ri tâm nau pah kan, jêh ri tâm nau kan Kôranh Brah. Jêh ri gâp dăn mbơh nkoch đê̆, jêh ri tâm nau rêh jêng hên, jêh ri mham tĭng prêh nau pah kan tâm ntŭk Lao ya. Jêh ri jŏ năm nơh hên geh kon bar hê. Jêh ri kon gâp ur, jêh ri kon gâp klô. Rian Êlim nây, jêh ri tâm sala kŏmpi Êlim hên pah kan Kôranh Brah, nhih Brah păng ăn hên mât tâm Mbŭch Chê. Hên geh mât đŏng tâm 6 năm, jêh ri lah ueh ma Kôranh Brah, jêh ri ntŭk nây, jêh ri păng geh play. Jêh ri păng hăn êng, jêh ri tâm ntŭk nhih Brah Bunong he, tâm ntŭk Pu Krêng, Sre Ampum. Jêh ri geh đŏng Kôranh Brah păng kuăl hên, geh pe ntil tâm du năm nây. Pe kŏ. Jêh ri ngoai jêh geh đŏng tâm sala Antiôk, păng ŭch jă hên gre ma ăn hên nti kon sơh. Ntŭk ri ueh nây, jêh ri ntŭk ueh, jêh ri ntŭk bêch. Nau prăk ril bu kơl, jêh ri man ma rêh, jêh ri tâm ban gŭ nây. Ti bar jât kôranh nơm nti, jêh ri tâm kôranh nơm nti, păng ŭch ăn hên mât tâm Sre Huy đŏng, jêh ri tâm du chê Bunong he tâm Sre Huy. Ti pe jât, geh đŏng jêh ri ប្រធានសាលាបេសកកម្ម, bu lah trun tơ lah. Kôranh Chong mbơh pêh ma trun. Păng ŭch ăn hên mbơh nau mhe mhan tâm bri Lao. Ta ri mâu hŏ geh bunuyh chroh đê ro. Jêh ri tâm pe ntil nây, jêh ri hên mbơh sơm, ueh ma Kôranh Brah. Jêh ri nhăm lah Kôranh Brah păng i bar ntil ri, dah bu Kôranh Brah mâu jan kơt ƀĭng. Nhât lah i tâm ntŭk i ngŏ ri, ntŭk Lao ri. Dah bu Kôranh Brah păng kuăl hên, tâm nhăm hên. Nôk ri nơh, jêh ri ê lor ma geh nau ri nơh, i Kôranh Brah păng kuăl hên ri nơh. Đŏng năk sa gâp, mê̆ pô gâp păng geh nau ji hô ngăn. Nhăm lah Kôranh Brah păng ăn păng. Nau ji păng mâu tât du năm, jêh ri Kôranh Brah păng sŏ păng. Năn ri, nôk nây sŏ nây, jêh ri hên mĭn lah ôh, lah kan Kôranh Brah. Lah rnon phăn ong ka, mâu ueh đŏng nau kan Kôranh Brah. Jêh hên mbơh sơm ri ur sai, jêh ri hên geh nau mĭn lah ôh. Lah he pah kan Kôranh Brah, jêh dâng lĕ ur sai, lah he khan rnon bu, mâu ueh đŏng. Năn ri lah ueh ma Kôranh Brah, jêh hên drăp tăch neh du mlâm, du ntŭk. Jêh hên tâm rnon bu klăp lah bơi ma geh 10000 dôla rnon ri. Tăch neh mir. Tăch kuyŭn. He chăp đam geh nuih n'hâm lah a mri he hăn mbơh nau mhe mhan jât ntŭk Lao tŭ. Lah ueh ma Kôranh Brah jêh nar hên hăn pah kan Kôranh Brah. Lơ 1, khay 1, năm 2021. Lah ueh đŏng ma Kôranh Brah năm ri hô ngăn Covid, dŭt hô Covid. Năm ri bu bât khet. Bât khet, jêh ri bunuyh mâu dơi tâm mâp ma ndrăng bunuyh. Tâm klach, rlau ma klach ri bă. Ri hên gŭ ta ri, ta khet Stung Treng nây geh du năm n'gul. Nôk nây hên mĭn lah ôh rêh ni ngăn jêh ri geh đŏng hăn jŭ khăl tâm mbŭch, ntŭk nau ong ya hăn ni gŭ choi. Bon Lao hên hăn du pơh păng geh bar tơ̆. Hên hăn jŭ khăl jât, hăn jât, hăn jât. Ri geh du nar ri năk sa gâp lah. Păng geh nau nhĭm, păng rngot lah. Ô he ya, jât a choi geh mâu, yorlah. Ntŭk he geh, choi he geh, jêh ri. Hăn ya dah bu. Mâu geh bunuyh lăng ŭch mĭn jât he, jêh ri. Lăng geh bunuyh ŭch jŭ khăl he. Ri ur du lah. Nhăm đŏng ya, yorlah. Mâu lăng geh đŏng jêh phung chroh, oh nô mâu lah. Khân păng ăk geh nau mâu ru đŏng bah hên, ri mâu lăng geh jŭ khăl. Geh đŏng ta nây jêh lah ueh đŏng ma Kôranh Brah. Khŏm đăng kôranh nơm nti, nhênh trai păng khŏm jŭ khăl hên, jêh mâu jăm đăng ri geh đăng păng jŭ khăl hên. Ma nau păng dơm blu, păng dơm ƀă tơm. Păng khŏm mân hao nuih n'hâm hên, jêh gĭt lah ma păng nơm. Kơt ma jan mir jan da tâo lah he mâu nsrôih jan ngăn hŏm dơi geh mbơh sa nê. Lah mâu di nơm mân a ri he mbơh sa. Lah he hô hô he sât ri mâu maak nâng ai, dơi geh lah. Tâm ban mân ri mâu maak, dơi geh ri. He khŏm soi gŭ ma dôn, dơi geh lah. Lah ueh ma Kôranh Brah geh du năm pakơi nơh, jêh ri kôranh nơm nti du huê, kôranh nơm nti bơh Mỹ ri. Hên mâu năl ƀă đăng, păng mâu năl hên đăng. Păng lah: Gâp rvăt neh ăn ma khân may, gâp nhhar ăn ma khân may ro. Hên geh nau maak mâu gĭt, răm mâu gĭt, dah bu mbơi dơm lah, Kôranh Brah ăn. Jêh ri hên mbơh sa ma Kôranh Brah lah na. Tơlah nanê̆ ma ăn hên, jêh ri mbơh nau mhe mhan tâm bri Lao. Dăn nau nây tât ngăn ma hên tâng may hŏ ăn. Lah ueh ma Kôranh Brah jêh ri hên geh neh. Jêh 25 met. Jông 45 met. Tâm năm hŏ geh chuanh kuŏng ôh, hên gŭ chuanh sat tâm dri. Gŭ dri bu mâu mâng geh hên ro. Bu mâu năl hên ro. Bu kiểm tra hên, jŏ ngăn bu kiểm tra hên, mân lah hên jêng bu hên geh. Bu mân lah hên hăn a hăn to. Bu mân hên. Yơn ma hên mbơh sa ma dăn ma Kôranh Brah. Tal ngoai nau khlay hên khŏm nsrôih tâm nê tâm nong drôn lah. Nau jŭ khăl. Lah khân păng geh nau ji, khŏm nsrôih ngơi drôn. Tuh yor lah khân păng mâu blau drôn đăng, khŏm nsrôih ngơi, jêh njŭn khân păng hăn a pet. Jêh ri jŏ jŏ, jêh ri chăp ntơm bu ôp hên lah. Lah ueh ma khân may kăl gâp geh nau ji, păng lah na. Mân dơm mâu ŭch geh, ri păng lah hên. Mâu, hên mâu ŭch geh ôh, hên dja yor bơh nau rŏng ta bơh Kôranh Brah hên du jan. Păng lah: Bu moh Kôranh Brah ri, gâp mâu gĭt năl Kôranh Brah. Kôranh Brah ri păng dơi rklaih he bơh nau tih, păng jêng Brah lĕ rngôch nau Brah. Lah may ŭch gĭt ri iăt, may pơk nuih n'hâm may, ăn gâp nti nau Kôranh Brah ngơi ăn may iăt. Jêh ri chăp đam păng ndrăp nuih n'hâm lah: Ô, lah ndri, tâm bơh dôh hên ŭch iăt, ma may iăt dơm. Hên gŭ, jêh tâm hên gŭ năm he, 2022 ri, 2022 hên gŭ năm he ri. Jêh gŭ ta ri, gŭ ta aơ hơi, gŭ he lah bơi ma trêh n'gul năm. Geh kôranh nơm nti du huê jât păng lah: Hên ŭch ăn jan chuanh ăn khân may. Bu lah: Ô, lah ueh ma Kôranh Brah ăn ri. Bol a prăk ri hên mâu gĭt say, yơn ma sŭm khăn jan ma kơi ƀăt njăl bur dơm. Prăk ri kŏ hên bu mâu say đăng hên. Ri lah ueh ma Kôranh Brah. Jêh geh chuanh kuŏng mri a, lah ueh ma Kôranh Brah đăng bu kuăl oh nô bơh Koh Nhek, Sre Huy jan. Jêh geh du nar ngoai ri, bunuyh ŭch chroh, Kôranh Brah păng dơi rgu rlay du huê ma păng kônh bon. Gâp nti lah lah may chroh ma Kôranh Brah, păng jêng, bu lah, kôranh mât nar khay. Lah bu hăn a păng tay, bu ôp păng lah: Hơi kônh, moh nar jan chuanh may? Păng ŭnh nar. Lah bu lah nar pơh, jêh ri bri jan chuanh jêh ri păng dâk nar pơh ro. Ri păng jêng, bu lah, kôranh mât nar khay. Lah bu lah, lah păng lah ta ƀon a păng geh ឥទ្ធិពល ngăn. Păng geh nau dơi lah bu hăn jan chuanh ma păng. Hăn ri păng năp jan chuanh, mâu lah lăp chuanh. Hăn ri rdâk chuanh. Khât jan ăp ôp păng kơt ti dơm. Lah păng lah: Nar aơ ma dơi khân may hăn tŭp, nar aơ ma dơi khân may jan. Kơt ti tâm păng kơt ti nau dơi păng. Jêh ri tât hên mbơh sa mri nti nau Kôranh Brah ngơi lah: Dâng lĕ trong nar neh ntu, bŭt ta Kôranh Brah ngŏ dơm dơi kuăl. Hăn ri he chroh ma Kôranh Brah. Kôranh Brah ăn he tâm prao nar, nar pơh jêng Brah Ndu ăn he rlu prăp. Jêh khlay hên mbơh ma păng lah: Kôranh Brah păng dơi khât dâk rêh, chuai nau tih he. Ri ăn he rgâl nau rêh, jêh dơn ƀaptem tâm moh Brah Ndu Bơ̆, Ndu Kon, Brah Ndu Ueh. Jêh kăp gân Kôranh Brah, jêh ngêt mham Kôranh Brah, jêh ri ngêt nglay săk Kôranh Brah. Nau nây hên nti ma păng. Geh du nar ngoai păng lah: Ô, gâp sĭt ma Kôranh Brah, kŏ đă may mbŭk ƀaptem ma gâp. Ndri lah ueh hôn ngên, păng lor mbŭk ƀaptem tâm rnăk sa păng. Jêh nây geh pham bunuyh tâng pakai păng. Kôranh Vôn, ntŭk he rƀŭn gŭ. Tâm pham bunuyh i mbŭk ƀaptem păng. Jêh tâm năm he, jêh chuông năm 2023 nây, geh 10 bunuyh i mbŭk ƀaptem. Lah ueh ma Kôranh Brah hôn ngên, ăp ƀa ri êa i khân păng dơi jan, ăp ôi ăp măng êa. Kôranh Brah dơi jan kar, ăp nar pơh. Jêh nau rƀŭn. Jêh ăp măng nar prao, tâm jră nau mbơh sơm, jêh mbŭch. Di ngăn hơi, jêh nau ngơi êa, jêh gâp dăn ăn oh nô he kơl mbơh sơm ăn ma hên. Ngăn đăng jêh nau gŭ rih, jêh nau jâk nau n'gơch hên. Nau jâk nau n'gơch ngăn đăng yorlah tơlah mâu geh Kôranh Brah he mâu dơi jan kơt êa. Tơlah mâu geh Kôranh Brah he mâu dơi ƀư. Yorlah tâm ban ma Kôranh Brah păng lah jêh bơh nau may mham, bơh kon sau Kôranh Brah tâm lam neh ntu. Êa jêng bunuyh êk ngăn êa, tâm ban ma sat ô tay trun tơlah bunuyh êk ngăn êa. Nau ngơi bu mha, jêh nau ngêt sa bu mha. Hên gŭ ta êa, jêh nau hên gŭ rih. Hên sa m'êt, kol m'êt, kol m'êt, sa m'êt, jêh hên kơ ôm. Êa nau ndơ sông sa bu đê̆. Ôi sa m'êt, măng sa m'êt, nar sa m'êt. Geh đăng kôranh nơm nti khân păng hăn chuă khâl hên đăng tơ. Leo păng sa m'êt tơ mê. Ăm gâp lah păng: Lah he hăn ta bu, jêh he tâng nau vay bu, ri ma bu lah. Jêh ri he jan ăn kơt bu đăng, ma nau kơt bu, nti nau ngơi. Ngăn đăng nau nti nau ngơi oh nô, yorlah mâu geh nau dơh, nti nau ngơi jêr. Yorlah nau vay he nơm kŏ mâu dơi ăp đăng gĭt, yor tâm rom ta nau ngơi bu. Yơn ma Kôranh Brah păng lah jăt. Ntŭk khân may hăn, ntŭk khân may brô̆, Kôranh Brah păng dơi jan. Nau nây jêh nau hên ŭch nkoch, bơh nau rih pah kan Kôranh Brah. Jêh dăn oh nô he kơl mbơh sơm, ntơm bơh nar aơ jât năp. Jêh ri ăn di geh rmưn rbăn bunuyh chroh tâm nau ŏng êa. Oh nô Lao i gŭ ta n'har bri Drôn êa. Păp lah geh 60000 rlau. Ta nây ma hŏ geh phung chroh ta rlau oh nô. Nau nê he geh nau rngot ngăn đăng yorlah khân păng kŭmpŭng ta gŭ tâm ntŭk ngo. Ntŭk ngo mbŭl ngăn. Hên êa tâm ban ma hên i dak bôk i chol. Ma chol, ndŭt gŭn, ndŭt ngar, ndŭt brah mhâk bu ăp ti stam bu. Di ngăn bu du rnăk sa ta mlak dak klong ta. Yơn hên mâu klach yorlah ăm hên ton ma Kôranh Brah. Nau rih Kôranh Brah ăn rklaih, jêh ri lah hên gŭ rih, bơh nau may mham Kôranh Brah. Lah khât, khât tâm trong Kôranh Brah. Lah rih, rih tâm trong Kôranh Brah. He mâu dơi klach. Nau êa Kôranh Brah păng lah, bơh nau may mham Kôranh Brah. Lah du huê geh bunuyh bơh huêng Kôranh Brah, huêng kon bunuyh sât ma Kôranh Brah, Kôranh Brah păng răm maak răng ngăn. Nau nê. Dê lah ueh ma Kôranh Brah, jêh gâp bŭk geh đăng, jêh gâp dăn oh nô kơl mbơh sơm ăn ma hên ntơm bơh nar aơ lah jât năp. Tâm nau ur sai hên, jêh lah ueh đăng, jêh rnăk sai gâp hên geh du ai nau rih. Du ai năk nor, tơlah sai nau mĭn êng, ur nau mĭn êng, mâu dơi geh, mâu chroh. Tâm ban ma ƀa ri êa, tâm ban geh nau ang ta hơi. Geh nau ang ta êa, Kôranh Brah păng ăn. Năn ri tâm 10 rnăk, geh nau chroh Lao ta. Ô, ueh maak ngăn lah 100 năm jêh nau chroh ta bri Drôn. Nau ri ntŭk ai dak bôk geh oh nô Lao ta êa. Ô, geh nau maak ngăn ta 10 rnăk. Prahel lah geh 20 ma 30 nuyh. Bu ranh 15, pah lah kon se 30. Kon se aơ kơt Lao bu ranh. Bu ranh prahel 15, i kon kon păng 20 nuyh rlau. Ma kơt lah geh 30 nuyh rlau. Dê lah ueh ma Kôranh Brah. Nau khlay ngăn nê oh nô, dăn oh nô he kah gĭt mbơh sơm ăn ma hên. Lơi oh nô hên lah ê rŏ măr hên he. Rngot hên, dê lah ueh ma Kôranh Brah. Ơ dăn Kôranh Brah gŭ ndrel.